Shvngbe svng pà mvrá shóngshøng we pè mènvm shvngmaq shvngø̀mré lvbán taq 33 lvbán wa we svng nøngmaq tiqkvt rá høq bø a íe. Rø dø we gvray dvbù shvngmung kaq nø Marku lèga 13 tut 24 cì kèní 32 cì høq íe. Ya mungkà yv̀ng Yesuí tv́n tiqkvt dì daq we lòng nvng nv̀mgwètø̀ng mvshǿl pvrá svng shvngøt o lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Mungkà yv́ng kadø shø̀n ma wà nø dvshà mvhøt we lòng mèpvng nv̀m nø yø̀myø̀m dø v̄m íe. Shvlá gø mvgvm e. Kunip nì gø muqlàng kèní vjā daqe. Muqlàng rvmø̀ jònønggø̀n rì gø vnv̄nshì lòng e. Wekvt vsvng angcè pè nø jònønggø̀n vtv̄ngò. Ngò dvgung nvng nvng rvmøt zónshì nø lashì daq we svng nvmaqí yv́ng lún e. Wekvt angí ang dvzá rì dvzá rò daq nø rvgaq ya mvtú kèní ku mvtú høq rvgaq vbì gortung kèní gø gvrayí rvhiqshaq rì svng dvkǿ mvtnòe wa nø Yesuí shø̀n o lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshì vrá nø nv̀mgwètø̀ng nvng ceng nø Yesuí shvngøt o lòng svng gø nøngmaq yv́ng lúnshì. Muqlàng rvgaq nø vlev̄m í ngà kà rì nø màlev̄m wa nø Yesuí shvngøt o lv̀ngdø̀m taq wedø angniq wedø we rvtø̀ nø kagǿí gø mvsháò. Muqlàng tvlvp mø vl we muqlàng dvzá rì gø mvsháò. Angcè pè gø mvsháò. Vpè í wà sháòe wa nø Yesuí yadø shvngøt o mungkà svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Nøngmaq kv́mshì we Kristian rì vdùng taq Yesu vkàngpè tv́n tiqkvt rá dì daqe wa we svng Yesu vkàngpè vní baq dì we svng kv́mshì we tvrà v̄le. Yesu vkàngpè vzv̀ng dì we rvtø̀ nø chutsháng we mòngsø̀l zílv́m dvpvt jejú rì zílv́m dvpvt Yesu nø høq rá we svng nøngmaq shvngbeí Kristian rì kv́m we tvrà íe. Inìnø Yesu tv́n tiqkvt rá dì we rvtø̀ nø ang nø kadø í we taqkèní dì daq ma wa nø kokv́m tiq gǿ dø ang nø dì daq we lòng íe. Muqlàng dvzá rì nvng ang nø dì daq we lòng íe. Wervtnø wedø dì we rvtø̀ taq gvrayí rvhiqshaq rì svng dvkǿ mvt we dvkǿmlv́m dvpvt ang nø dì daqe wa lòng svng Kristian rì shvngbe nø yadø kv́mshì we lòng íe. Yalòng nvng ceng nø Daniel lèga 12 tut 1 cì kèní 3 cì yv́ng gø nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Vsvng dvcì angpv̀n nv̀mlat kèní kadvgvp gø màhǿm we dvshà mvhøt rì hǿm ráe. Welòng nø yadø lv̀ngdø̀m niq nvng ceng nø Danií kadø tuqshú pè Danií gø yadø shvngøt o lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Inìnø Marku lèga 13 tut 27 cì yv̀ng ya mungkà yv̀ng Yesuí lv̀ngdø̀m rvtø̀ gvrayí rvhiqshaq rì svng dvkǿmlv́m dvpvt dìlv́m íe wa we nvng ceng we rvtø̀ taq nv̀m rì gø yø̀myø̀m dølv́m í we lòng, shvlá rì gø mvgvm we lòng, kunip rì gø muqlàng kèní vjā we lòng yadø angí wedø shø̀n o lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Yalòng pv̀n shvngbe kaq nøngmaq dvdvm we rvtø̀ taq vkàngpè Yesu tv́n tiqkvt rá høq rá we rvtø̀ lvpat nø nøngmaq kv́mshì we tvrà taqkèní mvré cà we tvrà kèní gvrayí rvhiqshaq we lap svng cúnshìlv́m dvpvt gvray nø nøngmaq svng shóngshì we lòng svng nøngmaq yadø dvdvm lúnshì we tvrà íe. Nvmbat vnícì yv̀ng vkàngpè Yesuí rá kadø shø̀n ma wà nø nv̀mgwètø̀ng mvshǿl pvrá nvng ceng tiqkvt rá shvngøt we nv̀mgwètø̀ng vsvng rì nø yarvgaq yv̀ng yadø í we nv̀mgwètø̀ng rì svng yv̀ng rvtø̀ taq ya nø shø̀zaqlv́m rvtø̀ íe. Nv̀mgvng lv́m rvtø̀ íe wa nø angpv̀npv̀n vsvng í nø wedø sháò lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshìe. Inìnø ya nv̀mgwètø̀ng nvng ceng nø mvshǿl pvrá nø kapà svng shø̀n o í ma wa nø nøngmaq pvlacè nvng ceng we mvshǿl pvrá í we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Rvgaq nvng ceng we paqcí rì yv̀ng nøngmaqí nø kadø í daq ma wa we lòng svng nøngmaqí vzv̀ngzv̀ng wedø dvdvm lónò dvdvm shǿn lónò jònønggø̀n rì pvla jejú rì nøngmaq yv́ng v̄le. Wedø tiqdvchá pvlacè nvng ceng we rvtø̀ yv́ng gø nøngmaq nø vzv̀ngzv̀ng wedø dvdvm lónò rvcv̄ng lónò cúnshì lúnlv́m dvpvt íe. Wa we lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vsvng lvciq vsvng lvpat lì rì svng shvngøt o rvtø̀ taq angpv̀npv̀n shálv́m mvshǿl pvrá taqkèní gvrayí shvngøt o lòng svng nøngmaq shá lúnshìe. Yadø tìte we taqkèní vsvng svng shvngøt o, svmì rì taqkèní vsvng svng shvngøt o, nv̀mbøng vmøtshì we tvrà taqkèní gø vsvng kaq nøngmaq svng shvngøt o, angpv̀npv̀n taqkèní shvngøt o lòng svng yv́ng lúnshìe. Vrá nø Mardøs wa we yadø kv́mnøt tvrà nvng ceng nø gønshaq dvbǿmshì we rì taqkèní shvngøt o cv̀nshé we vsvng rì taqkèní shvngøt o angpv̀npv̀n svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Kv́mshì we Kristian rì tø̀ taq gø nv̀mlat nø kv́mnøt tvrà vkàngpè Yesu gvray mungkà rvt nø shvt vhǿm we vsvng rì angpv́npv́n taqkèní nøngmaq lvpat svng shvngøtò lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Yadø shvngøtò rvtø̀ taq vkàngpè Yesu nø nøngmaq kv́mshì we angcǿngcè rì gǿ vrv́m nø kadvgvp madvgvp vdèó pvlacè svng dvcøp dvgǿshìlv́m dvpvt íe. Vdèó pvlacè gvyaq mv́nshì we lvpat rì angpv́npv̀n yarvgaq yv́ng v̄le. Mvgvm màshvla we bv̀nlì rì taqkèní gø pvlacè gvyaq mv́nshìe. Nøt língshì we tvrà mv-vl we cúnshì we bv̀nlì taqkèní gø pvlacè gvyaqshì we tvrà v̄le. Muyit sewa amaq we tvrà taqkèní gø pvlacè nvng gvray nvng vrúm we tvrà rì angpv́npv̀n v̄le. Yadø í we shalv́m mvshø̄ praq svng yv̀ngò nø vdè pvlacè jònøng gø̀n vnlv́m gvray jejú téwa lúnshìlv́m dvpvt nvng gvray nvng nishìlv́m gvray mungdv̀n lúnshìlv́m lv̀ngdø̀mó niq lvpat nø kadø í we tvrà kadø í we lvpat taqkèní cúnshì ra ma wa we svng nøngmaq nø nøt taqkèní gvrayó jejú taqkèní shalv́m dvpvt cénglv́m dvpvt gø nøngmaq yadø dvdvm lúnshì we tvrà gø v̄le. Vrá nø kangpe Yesuí kadø shø̀n ma wa nø muqlàng rvgaq nø vlev́me ngà kàrì nø kadvgvp gø màlev́m wa nø kangpe Yesuí tiqkvt rá shø̀n lòng svng nøngmaq yv́nglúnshì we tvrà íe. Yarvgaq yv́ng vne yv́ngshì we tvrà rì rvgaq dvrè angpv́npv̀n nø tiq rvtø̀ taq vmv́ngrv́m we tvrà wa we tvrà v̄le. Vne mvyv́ngshì we tvrà nø dvciq vl we tvrà íe wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vsvng tiq gǿ nø gvrayí nø yarvgaq yv́ng vne yv́ngshì dø gø mvnò vne mvyv́ngshì dø gø mvnò lòng íe. Vne yv́ngshì dø nøngmaq svng kadø mvnò ma wa nø nøngmaqó shagóng nø vne yv́ngshì dø gvrayí mvnò lòng íe. Gvrayí nøngmaqó shagóng svng mvnò vba nvng vba taqkèní mvnò mèpvng vne mvyv́ngshì we pvlacè nøt mvcø̀n svng nøngmaq svng èzíshà we lòng íe. Wervtnø vsvng tiq gǿ wa we rvtø̀ taq vne yv́ngshì we vsvng í dø tiqdvchá vne mvyv́ngshì we vsvng rì gø íe wa we lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì. Wervtnø vne mvyv́ngshì we dvciq lvpat cúnshì we tvrà pvlacè nøt mvcø̀n nvng céng we tvrà svng nøngmaq nø gvray mungkà taqkèní wa cúnshì lúne wa nø nøngmaq yadø dvdvm lúnshì we tvrà íe. Dvgá rì nø muqlàng yv́ng vl we rvgaq shvngbe nø vlev́me ínìgø ang mungkà vkangpe Yesu mungkà nø kadvgvp gø vlev́m we tvrà mv-vl. Yalòng nø ang mungkà taqkèní nøngmaq pvlacè svng gø mvnò rvt nø vne mvyv́ngshì we ya pvlacè nvng céng we dvciq lvpat gønshaq dvpvt nø angó mungkà taqkèní wa lúnshìe wa we svng nøngmaq yadø dvdvm lúnshì we rvt nø Yohan rvgaq 6 tut 27 cì yv́ng gvyaq mv́nshì we v́mlv́m aqlv́m dvpvt mèwànøngni dvciq lvpat cúnshì we v́mpà dvpvt wa ècúnshìnøng wa nø kangpe Yesuí yadø shvngøtò lòng svng nøngmaq yv́nglúnshì we tvrà íe. Vsvng tiq gǿ nø vne yv́ngshì we gúngshà shagóng tiq dø wa mèí vne mvyv́ngshì we pvlacè gø vbae v̄le welòng nø téwa dvciq lvpat íe wa we lòng svng nøngmaq yadø dvdvm lúnshì we tvrà íe. Inìnø Yesuí lv̀ngdø̀m ra kadø shø̀n ma wa nø wervtø̀ nø kagǿí gø mvsháò muqlàng dvzv́rìí gø mvsháò angcè pèí gø mvsháò vpèí wa sháò wa nø Yesuí yadø shvngøtò lòng svng nøngmaq yv́nglúnshì we tvrà íe. Kv́mshì we angcǿngcèrì Kristanrì shvngbe dvpvt lv̀ngdø̀m niq lv̀ngdø̀m rvtø̀ wa we lòng svng nøngmaq kadvgvp gø shànshér kàru yv́ng vkangpe Yesuí nø shvngøtò lòng svng yv́nglúnshìe. Gvray dvbùshv̀ng mungkàrì shvngbe yv́ng gø vkangpe Yesuí yadø shvngøtò lòng svng nøngmaq yv́nglúnshì we tvrà v̄le. Inìnø yadø lv̀ngdø̀m niq wa we rvtø̀ taq vsvng shvngbe nvng cing we gvray angcǿngcèrì shvngbe nvng cing we lv̀ngdø̀m niq wa we lòng gø v̄le. Vsvng lìpung nvng cing we lv̀ngdø̀m niq wa we tvrà gø v̄le. Vsvng lìpung shvngbe gvray angcǿngcè shvngbe nø gvray mv́ldv̀m yv́ng jø̀ngjǿng cv̀nshé we taqkèní jø̀ngjǿng gvray mungzøl lúnshì we taqkèní jø̀ngjǿng gvray kaq lúnshì we taqkèní jø̀ngjǿng gvray lvp svng poshì we gvray lvp svng rip we taqkèní cúnshìlv́m dvpvt gø nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wedø vsvng lìpung tiqmé nvng tiqmé gvyaq mv́nshì we tvrà rì gø yarvgaq yv́ng pv́npv̀n vl we svng gø nøngmaq yv́nglúnshì we tvrà íe. Vrá nø vsvng tiq gǿ nvng gǿ vrv́m nvng cing we lv̀ngdø̀m niq wa we gø v̄le. Vsvng gǿ vrv́m nvng cing we lv̀ngdø̀m niq wa we lòng gø nøngmaq kadvgvp gø mvsháshì we lòng íe. Vsvng tiq gǿ nø kadø kadvgvp karvtø̀ kaniq yv́ng shìlv́m í ma wa we svng kagǿí gø mvshá we lòng íe. Inìnø vsvng tiq gǿ vrv́m nvng cing we lv̀ngdø̀m niq lvpat gø dvcøp dvgǿ rà we tvrà mèmé vl we svng nøngmaq yv́nglúnshì we tvrà íe. Vsvng shvngbe nvng cing we lv̀ngdø̀m niq vsvng gǿ vrv́m nvng cing we lv̀ngdø̀m niq lvpat shvngøt we tvrà rì gø angpv́npv̀n v̄le. Mvjàn rì angpv́npv̀n íe. Yadø vna cø̀n rì angpv́npv̀n nøngmaq hǿm ràe. Tìcāe. Inìnø angpv́npv̀n dvbawaq bv́ngwúnjin, dvbawaq ya bv́ngwúnjin gvyaq mv́nshì we tvrà rì angpv́npv̀n gø nøngmaq hǿm ràe. Muyit sewa bedan wa we angpv́npv̀n gø nøngmaq hǿm ràe. Yadø nø kadvgvp gø nøngmaq gǿ vrv́m svng vsvng lìpung tiq mvdò nvng tiq mvdò svng gø vsvng tiqciq nvng tiqciq svng gø vsvng gǿ vrv́m svng gø gvray kadvgvp gø nøngmaq pvlacè dvcøp dvgǿshìlv́m dvpvt shvlá tvng we pvlacè gønshaq cúnshì we tvrà svng rvcv̄nglv́m dvpvt nøngmaq svng gvray shvngøtò lv̀ngdø̀m niq rì gø íe wa we svng nøngmaq yv́nglúnshì we tvrà íe. Inìnø nøngmaq vsvng gǿ vrv́mò lv̀ngdø̀m niq wa we rvtø̀ taq nøngmaqí nø kadvgvp gø mvsháshì we lòng íe. Vkàngpè gvray tiq gǿí wa sháò rvtnø yarvtø̀ wa we rvtø̀ vrv́m yv́ng nøngmaq pvlacè dvpvt dvcøp dvgǿshìlv́m dvpvt nø yà lv̀ngdø̀m niq wa we dø nøngmaq cúnshìlv́m dvpvt íe. Wa we svng nøngmaq dvdv̀m lúnshì we tvrà íe. Gvray nø nøngmaq svng nøt shvngshì, Gvray nø mvré càì wa we lòng svng kadvgvp gø dvdv̀m nø dvcøp dvgǿshì we tvrà mv-v̄llv́m dvpvt mèí. Niq vrv́m rvtø̀ yv́ng Gvray mv́ldv̀m yv́ng dvcøp dvgǿshì nø dèní nø ngà dvpvt nø lv̀ngdø̀m niq íe wa we dø nøngmaq dvcøp dvgǿshì nø Gvray nøt svng cv̄n døng nø cúnshìlv́m dvpvt nøngmaq yamungkà taq kèní dvdv̀m lúnshì we tvrà íe. Shvngbe svng oqà.